समधी जी, राम राम। राम राम समधी जी, राम राम। और बताओ, का हाल चाल बा? बस समधी जी, सब बढ़िया बाटे। आपन सुनाओ, का हाल चाल बाटे? बस समधी जी, हमरो सब बढ़िया बा, जस तोहरा तोरे मेहरारू का आशीर्वाद हमरे लाग जाए, और कुछ ना, बस बढ़िया बाटे। आपन बताओ, कैसा आज यहाँ आया? बताओ, का हाल चाल बा? बस समधी जी, कुछ ना, बस ये हम सोचत रहने कि लड़की और लड़कवा के देख देखौलिया हो जाए, ज्यादा बढ़िया रहा। हाँ, जल्दी जल्दी बियाह, बरिच्छा, हर चीज जवन कुछ बाटे, सब निपटाई लिया जाए। जितना जल्दी, उतनी ठीक बाटे। आजकल का जमाना देखते हैं। हाँ समधी, तू बहुत सही कहा है। हाँ, ठीक बा। हाँ, तो देख देखौलिया होइन जाए। बुलाया लड़कवा कहाँ, लड़किया कहाँ, यहीं आ जाए। लाए लड़को कि ना अपने? हाँ, बुलाओ जल्दी से, ई सब देख देखौलिया ही होई जाए। लड़किया क बुलाई हम अपने। हाँ। भैया मुस्कुनवा, ए भैया मुस्कुनवा, आओ तो, जल्दी हियाँ आओ तो। देख, देख, तोरे बाबू बुलावत थे, हियाँ आओ, जल्दी आए जा भैया, आ जा, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ। बस आ गए बाबू, आ गए बाबू, 2 मिनट रुका, बस अउते ही बाबू, हाँ, 2 मिनट रुक जाओ थे। समधी हो, हे समधी, रुका, 2 मिनट रुक जा, हमार लौंडा आवत बाटे। का बा, 2 मिनट रुका, बाबू आवत ही। तौ लिक तू अपन लड़किया बुलाई लिया, ठीक बा, जना समधी? देखा, उ सब तो ठीक बा, लेकिन तू अपने बेटा के नाम मुस्कान काहे रखे हो? हमें ई बात बतावा, राजू मुस्कान नाम जमत ना तोरे बेटवा के। हाँ। का बताई भैया, एकरे जौन माई रही, मारी, का बताई, जौन इनके, जौन कुछ समझा, जौन इनके माई हईन, महतारी हईन, जब से भैया हम बियाह कई के लाए हई, तब से जैसे कौनो कमवा हम कही थे ना भैया, तो एकरे माई पता नहीं काहे, मुस्कियात हरदम। जैसे कहि देब, "अब हमार कपड़ा धोए दे रे," तो तुरंते मुस्कियात है, तब कौनो कमवा करे। फिर कहि देब, "खनवा बनाओ रे, भूख लाग बा," तब वो मुस्कियाए, फिर कहे, "ठीक बा, जात है।" हरदम, हरदम भैया कौनो कमवा कही त हरदम मुस्कियाबे करत है। तब जब ई भवा, तब हम तुरंते के नाम मुस्कान रखाई दिहन। ठीक। समधी राजू, तोहार तो बड़ी दुख भरी दास्ताँ हो बाटे। का बताई, चला जवन कुछ तोरे बेटवा नाव बा, ठीकै बा। नाव गाँव का रखा बाटे, लड़का लड़की ठीक हुए। चला ठीक बा, अपन लड़किया बुलावत ही, देख लिया ओका, ओके बोल चाल देख लिया, कैसे बाटे, कैसे ना, है ना, हैं? बेटी शिवांगिया, ए शिवांगिया, का करथे रे? देख, तोरे बाबू बुलावत थे, आओ, जल्दी आओ, हैं? जल्दी आओ, जल्दी आओ यहाँ। हाँ, तोरे बाबू बुलावत थे। आवा, आवा। जल्दी आओ, जल्दी आओ। हाँ, आवा देख, आवा देख ले। हाँ, आओ, मिल लिया बाबू से अपने। आओ, जल्दी आ जा, मोर बच्ची आ जा, जल्दी आ जा। आओ बच्ची, आओ, आओ, जल्दी आओ। कहो समधी, तू राजू अपने बिटिया के नाम शिवांगी काहे रखे हो? आय? कुछ बतउबा एकरे बारे में? काहे नाव शिवांगी के रखे है? बतावा राजू कुछ। ना पूछा भा समधी, हमार का हाल चाल बा। तोहरी खान हमरो दुख भरी दास्ताँ बा, जान था? हाँ, जैसे जब से भाई नागिन सीरियलवा चालू भवा, तब से एकदम जान लिया हम बहुत परेशान है। जब देखा तब मेहररुआ ओहिम घुसरी रहत हिन, हरदम टीवी के लगे बैठी रही हैं, हरदम, हाँ हो, हरदम वह नगिनिये देखा करी हैं, वह शिवांगी, वह शेषा, वह हेन तेन, का जानी का को हरदम। जब जाने भैया, जब कोनो कमो हम कहित करे का, तो हरदम जैसे नगिनिये फंडा फुला के दौड़त हिन, वैसे ही हमार मेहररुओ दौड़ा करत हरदम। अब हम का बताई, जैसे हम कहित बर्तनवा माजे रे, तुरंत ऐसे ऐसे करत है नगिनियन खान, जैसे बस डसिन ले। यह सब बात अब भैया बहुत हरदम जाने, जब जब हमसे कोनो बात कही, जैसे नगिनिया के हमरे ख्याल आवत है, तो हम अपने बिटियो क नाम उहे रख दिहन शिवांगी, नगिनिया वाला, ताकि हरदम उहे नगिनिया वाला ख्याल रहे। हाँ? तब तक, जब तक हमरे घरे रही, तब तक हमार खून पीन, अब तोहरे घरे जाए, तोहरे कुछ पीवे लिए, जौन कुछ बचा हुए, ठीक बा? का कहत है, का कहत है, का कहत है? अरे कुछ ना कहत है, अरे समधी, बुलाओ, जल्दी बुलाओ, जल्दी बुलाओ, लौंडा बुलाओ तो। लौंडा 2 मिनट से का करत बा? इतना देर से अभी तक आवा ना है, बुलाओ जल्दी ओका। हाँ बाबू, का हुआ है? आई गया भैया, आई गया, आओ जल्दी ही आओ, तोरे ब्याह के बातचीत चलते बा, जल्दी ही आवा, आई जा हियाँ। हे समधी, अपनी लड़की बुलावा तो। जल्दी बुलाओ, हमार बेटुआ देख ले लड़किया का। बाबू, हम तोसे कितना दाईं कह दे है कि हम ठंडी में बियाह करब ना, ठीक बा? हाँ, चाहे जौन हो जाए, हम ठंडी में बियाह करब ना। ठंडी में बहुत तकलीफ होत है बियाह हुआ है, बियाह गौने का है, और हम ठंडी में बियाह कर ना पाउब, बता देते ही। मुझे तो लड़का बहुत पसंद है, मैं तो शादी इसी से करूंगी। हाँ, बहुत हैंडसम है, इसकी बॉडी वॉडी तो देखो। हाँ पापा, मुझे ये लड़का पसंद है, मैं इसी से शादी करूंगी। राजू, तोहार समधी का बताई, तोहार लौंडवा तो राजू इतना डरपोक बाटे, ई ठंडी में बियहवा काहे ना करे चाहत बा हो? का भय बा एका? हमार लड़की देखा, तुरंत तो लड़के पसंद कर लीस कि हम बियाह करब तो इनहीं करब, लेकिन तोहार लौंडा तो राजू इतना ठंडी डरात के जैसे अब ठंडी इनके गांड़ी में हल जाए। का बताई राजू, ऐसे डरपोक मने सब का बताई, हम अपने बिटिया खात हमरे ना दिए मन कहत बाटे, तोरे बेटो खाते में है। जाके पूछा का, समझावा जल्दी से, और बियहवा दिन धरा जाए, और बियाह का पहले बरिच्छा होए, बरिच्छा के दिनो धरा जाए, सब सेटलमेंट बैठावा जाए, ठीक बा? अरे, अरे भैया, भैया राजू, नाराज ना हुआ राजू। अब हम तुरंत पूछत ही सार, पता ना कानी काहे इतना डरात बा ठंडी कहाँ। पूछी का बात होई गै बाटे, लागत बा कोनो बात होई गै बा, तब इतना डरान बा ठंडी कहाँ। हाँ, नाही तो राजू नहीं कैसे रंडुए रह जाए जिंदगी में, बियाहवे ना हो पाए। हे भैया, का भवा हो? अब का बताई बाबू, हम बहुत परेशान हई। हमार एक ठे दोस्त रहा, चाउर बीन नाव रहा, हाँ। ओकरे बराती में हम गए रहन है, तो ओकरे ससुरारी में बना रहा मुर्गा, बफर सिस्टम रहा हो बाबू वहीं। हाँ, अब वहीं बैठे बन्ने राजा चाउर बीन, अब वहीं चाँप चूप के खूब खाइन, और तो फिर उनके दोस्त जौन रहे, सारे दोस्त रहे, दो चार ठे झटुअर झटुअर दोस्त रहे है, और उन्हें खूब बियर सियर पियाए दिहिन। ठंडी के दिन में, अब वो जानिन कि पच जाए कुल। अब मुर्गा सुर्गा खूब दबाए दबाए, पूड़ी सूड़ी खाइन। और फिर ओकरे बाद बाबू तब से खूब हागत है, मूतत है, पेट झरत बाटे, सुई दवाई होत बाटे। यही मारा हम बाबू डरान है, कहूँ हमारे से बियाह होए, हमरो यार दोस्त अगर कहूँ खवाए पियाए दिहें तो बहुत तकलीफ हो जाए बाबू। हाँ, यही से हम डरान है बाबू, यही मारा हम तो ठंडी में बियाह करब ना। सुन लिया भैया समधी, आज से तू हमार समधी ना है और ना हम तोहार समधी, ठीक? हम तू एक ठी अजनबी रहे, एक ठी अजनबी तरह मिलन, बात खत्म करा। अब तोहार लौंडा हमें पसंद ना आया, हम बता दी, सारे इतना डरपोक बाटे। इनका कहूँ मने, कहूँ खवाए पियाए कुछ, सारे वहीं पोंके मारे, हगी मारे। तारे गदारे नेचर ठीक ना है ना, हम ऐसे अपन लड़की बियाह करब ना, बता देते। ई सारे इतना डरात बाटे ठंडी का, कि ठंडी में मुर्गा सुर्गा खाए, पूड़ी सूड़ी खाए तो हगी मारे। तो हम ऐसे अपन लड़की बियाह हम कर ना पाउब, बताई सब बात। और हम जय राम जी की, हमें आज्ञा दिया, हम चलत ही। शिवांगिया, पापा, ए शिवांगिया, मैं, चल घरे, शादी, चल। करूंगी तो इसी से। चल घरे। करूंगी। ई का हो, ई का हो रे? देखो ये पुलिस वाला, वही लखे भी है। जात हो, मैं बहन, शादी इसी से करूंगी, वो से करूंगी, सारी तो इसी से डरपोक शादी। तोहार, करूंगी, बियाह होए? मैं बता दे रही हूँ, चल, पापा। घरे जल्दी चला। मान ना हो, लखे जात हो, फिर पुसुकी काटत हो, हैं? अब्बे तुमका रह जा, अब्बे चला घरे, तोके गोदाहा गिरे। उ सार अब्बे कहूँ कोनो पार्टी में दबा, खाए पी ली, तो वहीं कहूँ पोंकी मारिस, तो होई गई बेइज्जती। हाँ, हमरो सबके बेइज्जती होई, तोहरो बेइज्जती होई, वैसे वो सारे से डरपोक से बियाह ना करा, चला। उ सार ठंडी में बियाह ना करे, तो चला, ओकर लखा ना, चला यहाँ जल्दी निकल लिया, फूट लिया। अब्बे तुम्हें जवन थपरा मारब यहीं ना, लोट परबू अब्बे। सार पुलिस वाला बा, लेकिन सारी चपरासी से बदतर बाटे। इतना डरपोक बाटे, तू एस बियाह करबू, हमार नाक कटवइबू। चला, चुपचाप चला घरे, नहीं तब यहीं, अब्बे यहीं तोहार बेइज्जती होई जाई अब्बे। चल, चल, चुपचाप घरे चल, चल, यहाँ फूट। मेरी जान, चलत यहाँ की ना, मुस्कान, नहीं तब मैं तुमसे शादी चुपचाप चला। करूंगी। बहुत देर से, मेरी जान, बर्दाश्त करत जात है। मैं तुमसे, चल, शादी, फूट। करूंगी, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मेरी जान मुस्कान, मैं तुमसे शादी करूंगी। जा सारे झटुअर, तू बेइज्जती करवा दिया हमार, का बताई सारे। तू सारी जिंदगी भर रंडुए रहबा, तोहार बियाह कहूँ होए ना। तू चाहे ठंडी हो, चाहे गर्मी हो, तोहार बियाह होए कबो ना, तू सारी जिंदगी भर रंडुए रहबा। जा सारी, हमरो नाक कटाए दिया तू। हमार मजबूरी केहू समझत ना है भैया, का बताई। भले से हम पुलिस दरोगा होई गए, लेकिन हम का बताई, जो ठंडी के बात बा, ठंडी के बात बा कि ना बताओ, तोरन सोन बताओ हो भैया। तो सुन बतावा, ठंडी के मौसम में रजाई उजाई लइके वहीं कहूँ दमदात हो बा। ये ठंडी में है, मान थी भैया, पूड़ी कचौड़ी खाए, सब एकदम पचाए लिए थे, लेकिन का बताई, हमरे ना हजम हो पावत, तो का करी हम भाई? ठंडी बहुत डरा के हमार ठंडी में बियाह ना करे मन का, तो हम का करी बतावा। चला ठीक बा, बाबुओ नाराज होई गए, लड़की के बापो नाराज होई गए, कोनो बात ना है ना। लेकिन तो सब नाराज ना हुआ और नीक लाग हुआ तो हमें चैनल का सब्सक्राइब कर दिया और कमेंट में बताओ वीडियो कैसे लाग। और हाँ, शेयर कर दिया जरूर और घंटी जरूर दबाए दिया, ठीक बा? हाँ, चल थी भैया, और बता कौन फिर आगे हमें सब वीडियो निकारब कोनो नया नया, ठीक बा? जय राम जी की।